rokkiiɗo pomeewi ga e maayo ga. Teskoɗen, piitortooɗo hannde becce ko cubballo, ko mi mboojo, walla ko mi faalo, walla ko mi joobo. So tawii pullo jaawo mo tellaaki o e maayo ngo, arii e maayo ngo, ene waawa ma haɗde jippaade ɗo. Jooni noon, ƴeewen holi sabaabu e holi daliilu mo pullo jaawo gaynaako gonɗo o to e jeeri ndi e jeereende nde, tellorto gaayata haɗa gonɗo o e maayo ngo awde heen, te haɗiri ɗum ko to bannge ganndal, wonaa to bannge doole. Mataw wadde firti ko toon woni yumma ganndal ngal. Ha? Njokken. Ene waɗi fulɓe jaawɓe ɓe ngannduɗen mbattunoo ko yeeyde ñaaƴe. Holko wurti ɓe yeeyde ñaaƴe? Ko asli jaa-oogo. Ɓeen oogannooɓe jamɗe ɗe ko ɓeen ngonto e wayluɓe. Hannde so a haaldi e baylo wiima wonde ne minen mbaylaago amen min ndoni ko e Annabi Daawuda. Ko fenaande, wonaa goonga. Sabu Annabi Daawuda rontinaani Suleymaan mo jibinoo o mbaylaago. Rontinaani taaniraakon muuɗum, rontinaani ɓikkon muuɗum, tan rontina ɗum bayleeji goɗɗe gaayata. Hono fedde sosaande nde ɗo e Fuuta jooni ene wiyee Enɗam Bilaali, fedde maccuɓe. Fedde maccuɓe wiyeteende Enɗam Bilaali. Mbeɗa sikki mataw won e mooɗon nanɓe ɗum. Mbimi ɗum ɗo kam ko toñde Bilaali. So oɗon mbiya kay, mbiyee kam duhol Bilaali pofton. Eey, Enɗam ko enɗu, ko dewol. Bilaali jeyaa ko Éthiopie. Bilaali maayi ko leydi Makka. Holi taaniraaɓe Bilaal ummiiɓe toon, watti Fuuta fof maccuɓe taaniraaɓe Bilaal? Kaalanee min goonga. So tawii on nganndaa ɗo ngummiɗon, min kaalana on ɗo ngummiɗon. Ayi, ndeen hinnde yalti. Amma to bannge jaa-oogo en ɓe, to e to subalɓe ɓe, ma en taw toon ko wiyetee ko jaaltaaɓe. Wadde fulɓe ene njogii ko wiyetee ko jaawanɗo to bannge diisnoteeɗo, to bannge micciyankaagal. Eɗen njogii jaagorgal, ɗoon won ko roondaa heen. Eɗen njogii jaalto, eɗen njogii jaalaalo, eɗen njogii jaagaraf, eɗen njogii jaaltaaɓe. Ɗiiɗoo jaawuuji pawondirɗi fof, kono kadi woto njejjiten e nder jaa o, wonɗo jaa feccii, ɗum ko feccere taarih ɓutto, woni taarih mawɗo, woni jaa Mayka, e jaa oogo, e jaa Ganna. Jaa Ganna ko e sahaa l'Empire du Ghana, taaniraaɓe jaa oogo en, ɓeen ngonti jagana mo Sooninkooɓe kuutortoo o hannde. Ha? Amma jaa Mayka ko taƴre fulɓe taccitnoonde nde ruttii e nder Asie. Sabu hade ɓe, nde ɓe ngoni nde e nder Asie, caggal cankugol Jeeri Hisrin, hade Jeeri Hisrin sakkitii maayde e Annabi Muusa, caggal nde Annabi Muusa tacciti nde, woni nde Firawna riddi mo nde, o wuuri caggal mum ko duuɓi 40 ɓole, kanko Annabi Muusa o maayi. Nde o maayi nde, hade makko maayde, woni ko taarihiyankooɓe mbiyata ko ngaari fulɓe feccaama, ndiin ngaari ko kañum fecci fulɓe. Wonaa goonga? Yo laaɓtu cer. Ay, taarih, nde ngenndiyankooɓe ngonti naalankooɓe, ngenndiyankooɓe ngonti ñaagotooɓe, ngenndiyankooɓe mbatti invitation ŋaaji hankadi, ɗum ɗo ɓe nanndiri e coolooji, ɓe natti waawde haalde goonga, ngenndiyankaagal eggina e innde ngenndiyankaagal, wonti e innde naalankaagal. Sabu aɗa anndi, so tawii a noddaama, so a ganndo diine, so a ganndo taarih, a ñamminaama haa a haari, a ɓetanaama poos haa a teddi, a wifaama haa ɓanndu ɓuuɓi, a haalantaa joomum ko mettata ɗum. Ha? E taw joomum woni koye fenaande. Ko ɗo yooli diine, yooli ngenndiyankaagal. Ko woni, so yimɓe ɓe nattanno yiide ko ñaamatee ko e ko yaratee ko, natti yiide invitation ŋaaji kecce ɗi, maɓe kaaldanno goonga. Sabu yii ko nafata ko neɗɗo o, kono woto yii naftoraade mo tawa aɗa totta mo ko nafataako. Bisimilla. Tawi ko to bannge ngaari ndi. Ngaari ndi Saamari tagiri junngo mum, tafiri junngo mum. Ko Jibril, sahaa nde o arata e Annabi Muusa, puccu Buraaq, kala ɗo yaɓɓi, so yaɓɓitii felo mum, ɗoon leydi ndi waɗata ko ko wayno fittaandu, wonata ko e fittude, ene foofa. Ene foofa. O yii ɗum, o nokki ɗum. O yehi, o roɓindii kaŋŋe, o oogi kaŋŋe o, o tagri ɗum ngaari ndi. Ndiin ngaari, indi huuna no gay kuunirata ni, indi yaha kono ndi ñaamataa, ndi yarataa, ndi jaañataa, ndi haayataa. Ɗum addani ndi bonnata hay dara. Koni ngaari kaŋŋe sabu ina wuuri. Nde Muusa ridda, Firawna riddi ɗum, ari haa ɓe naatti e nder leydi Kanaan. Nde ɓe naatti nder leydi Kanaan, Annabi Muusa felliti yaade hayre Sinay. Hayre Sinay, ruwayuuji keewɗi ngari heen, riwayuuji keewɗi peeñi heen. Ɓe mbi ko tooro hirsi nayi, ɓe mbi ko ɗuuru hirsi nayi, ene waawi siforaade fof. Ko ɓuri ko heen feeñde, feeñi heen ko tooro hirsi nayi. Tooro Sinayi wonaa tooro hirsi nayi ni, ko tooro Sinayi. Han? Haayre nde ko haayre Sinayi, tooro o ko ngaari ndi, sabu ene anndaa ɗemɗe keewɗe haa e ñalawma hannde o, mbiyata ɗe ngaari ko tooro. Hay espagnol en. Han? Jooni noon, Annabi Muusa wiinooɓe waɗata toon ko balɗe 30. Annabi Muusa waɗi ko ɓuri balɗe 30. Oɗo biyeteeɗo Samari ari e maɓɓe, wiiɓe wonde ne Muusa wiinoo on waɗata ko balɗe 30, ngannde Muusa ko dogɗo artata sabu ko kulɗo Firawna. Ngaree mi ñaaganoo on Allah, ndewon e ndiiɗo ngaari e oon sahaa, ma on ndañ ko njiɗɗon ko. Woodi heen taƴre seeɗa fuɗɗii yahdude e Samari, ɓeen woni rewannooɓe ɓe ngaari ndi, woni ko ɓe 150, innama aade faqat ko ni ɓe poti. So tawii neɗɗo yiɗi laaɓeede ɗum seeɗa e jubbannde taarih he, yo ƴeewoy e deftere wiyeteende Qissasul Anbiya, han? Ƴeewa e nguurndam Annabi Muusa, e sahaa nde ngaari ndi hirsetee nde, ma taw binnduɗo Qissasul Anbiya, omo haali heen yimɓe 150 rewnooɓe ngaari ndi faqat. Hirsi ngaari ndi ko biyeteeɗo Amel ɓii Jeeri Hisrini. Wonaa Jeeri Hisrini hoore mum, sabu e o sahaa Jeeri Hisrini ko arɗo. Jooni noon, pusgu maɓɓe ɗoon, ɓeen Fulɓe ngoni yaaɓe naattoyi e nder Asie, nde ɓe payde Asie, heen huunde naatti e nder Inde, ɓeen ngoni Fulɓe tawateeɓe hannde e nder Inde, e nder Indonésie, a faami de, haa yettoyi e bannge Chine o. Kono hay so tawii ɗemngal ngal heddaaki artude e naamnal ngal, a yii so tawii en ƴeewi naamnal ngal Ɗahiru Gallo naamninoo ngal daani, no leñol wuurdata, e no maayrata, e holnde maayata. Waɗde so tawii en ƴeewi goo, ɓe ngari ko ɓe keewaani, ɗiɗi ɓe ɓilii ko e leƴƴi ɓurɗe ɓe doole, ɓurɗe ɓe heewde, goo ko adii fof ɗemngal maɓɓe ma saay ɗoon, sabu sukaaɓe maɓɓe jibinteeɓe ɓe sene ngara, keddortee ko ƴiiƴam kono natti jogaade ɗemngal. A yii de, jooni noon ɗum woni ɓe caayti e nder Inndo en ɓe, kono innde ɗe ɓe nginnuɗo e sahaa nde ɓe ngari nde, ɗeen innde ene keddoraa ko wayno Maayo Hawa, ko wayno haayre wiyeteende Denngel, ko wayno ko wiyetee Torazu, ɗo wiyetee Goto Mala, ɗo wiyetee Ceenal Men, ɗiiɗoo nokkuuji fof ko nokkuuji ɗi ngannduɗaa ɗi Fulɓe ndewino ɗoon. Ceenal Men hannde ko e nder Chine, Goto Mala watta Guatemala, e ɗemngal Guatémaltèque en. Kono so tawii en ƴeewi e nder pecce Indunaaɓe ko wayno Tutaganistan, Afghanistan, Kajganistan, Pakistan, Hindustan, ɗum ɗo, so tawii en njuuritiima, ma en taw Inndo Bombaynaaɓe ɓe, sanam mo ɓe njoginoo o, ma taw o jogii ko innde fulfulde. Kono so tawii a naati gay nder Indonésie, e diiwaan Torazu, to bouddhisme ɓuri to mawnude, ɓuri to heewde, Allah maɓɓe o ɓe mbiyata ɗum ko Bouddha. So en teskiima enen ga e leñol Fulɓe, eɗen njogii colel biyeteengel Bouddha, ngel heewi arde ko sahaa nde ilam darti. Bisimilla. So a yehii Makkatal Mukarrama, suudu Kaaba ndu wiyetee ko Kaaba. So tawii a ƴeewii e ɗemngal fulfulde, gawri Makka ndi wiyetee ko Kaabaari. Holko sinndindiri ɗum? Ɓe mbiyani Kaabaari, walla mbiya a Makka. Njaha to mbiya Makka. So tawii a naati e innde taarih Makka, ma taw ene jogii kene woni e hedde inɗe jeeɗiɗi en, sabu Bakka ko heen, Makka ko heen, ene jogii inɗe goɗɗe, inɗe goɗɗe, inɗe goɗɗe, eɗe mbayi no leydi, kono wonaa oon bannge njiɗɗen yaarude, ko ooga bannge njiɗɗen yaarude. Ɗum noon, e nder nde Annabi Muusa arti nde, dugdi e Haaruuna ko dugdanno e Haaruuna, ngaari ndi yoni fecce. Kaalanɗen ko haala peccugol ngaari ndi, wonaa? Ngaari ndi so hoore nde taƴaama, heddiima ɓanndu ndu haɗata ɗum wuurde. So koyɗe ɗe taƴaama, heddiima hoore nde haɗata ɗum wuurde. Ɗum noon ko holno waɗetee? Silee, silkitee, silkitee. Ɓe moni kala heɓa heen taƴannde, moni heen kala heɓa heen taƴre, moni heen kala heɓa heen taƴre. Ngaari ndi waasa rentude hade dañde heen geɗel gootel guurngel, ngel yimɓe ene ndewa. Sabu neɗɗo ene ŋati nde tiiɗi hoore. Ɗum woni noon, nde ɓe keɓi ɗum nde, ɓe cuunorii ɗum. Ɗum addi cuɗaari. Nde ɓe cuunorii, rewɓe cuɗorii ɗum, waɗde wiya cuɗaari. Ɗum woni sabaabu Fulɓe huutoraade kaŋŋe, waɗde ŋeñe meeje, e tufde won nokkuuji, waɗde heen geɗe goɗɗe, jawe koyɗe en, e jawe juuɗe en, haa yoddi woni pegge en. Ɗum addani e nder aadaaji Fulɓe, eɓe cali gorko tafaneede ko wayno kaŋŋe. Ɓe jaɓata. Holko wannoo ɗum? Ko to ngaari ndi feccetenoo to, so gorko nawiino kaŋŋe o, ene waawi oon gorko wontanaɓe kadi sanam. A faami? Ɗum addani ɓe totti ɗum rewɓe, hade ɓe njaɓataano rewde rewɓe. Waasde ɓe nde rewde rewɓe, ene jeyaa ko fecci Fulɓe e nder jeereende Sahara nde ɗo. A, hankadi so tawii en ngummiima e Misra, en naati e nder jeereende Sahara nde, ene wayno maa taw goodal pulaagu meeɗen ngu hankadi fuɗɗiima woodde, fuɗɗiima arde. Kono bannda men, wonaa kay taarih ene luuraa wonde ne Fulɓe ko leñol ɓooyngol. Wonaa ene luuraa Fulɓe ko annduɓe, ɗoon luuraaka. Wonaa ene luuraa Fulɓe ko jaambareeɓe, ɗoon luuraaka. Luuraa ko e Fulɓe ooɗo yonta, mbele jibiniiɓe ko Fulɓe ɓeya, walla alaa ko ɓe ngartani ɓe njibini koye maɓɓe. Ko ɗo woni naamnal ngal. Ɓeya to kay, mbaɗii ko mbaawnoo, ngollii ko ngollatnoo, ngollaniima leñol muɗumen, ngollaniima ɓesnguuji muɗumen, heddi ko Fulɓe ooɗo yonta. Heen taƴre nde wonto e jolfuɓe waasa añii ɗum. Ƴeew hay pullo so ɗanniima ɗa e Espagne, sukaaɓe makko ɓe o jibinta ɓe kaalata ko espagnol njejjita pulaagu. Banndiraaɓe, Allah anndi ko nefni e pulaagu ko woni ko ɗo e Nouakchott. Min wiyata jeyngol aduna. Ɗo Nouakchott, laakara aduna. Won ɓiɓɓe Fulɓe jibinaaɓe ɗo kaalata ko saforoore njejjiti pulaagu. Walla kaala wolof, njejjita pulaagu. Holko waɗi ɗum? Ko adii fof ɓe tawaani baabiraaɓe maɓɓe ko Fulɓe e nguurndam, ɓe tawi ko baabiraaɓe maɓɓe ko Fulɓe e ƴiiƴam. Ɗo e jonnde meɗen nde jooni, won pullo mo ne yalta ɗo, so hoore muɗum ɗa cikkata ko hardaani. Ɗo jooɗiɗen ɗo. Holko waɗi ɗum? Waɗi ɗum ko neɗɗo o waasde anndude hoore makko. Ko waɗi ɗum neɗɗo o waasde mo tinde hoore makko. Ko waɗi ɗum ko neɗɗo o waasde ƴeewde holto o ɓulata, e ɗo ɓulata ɗo holɗo juurtata, ɗo juurtata ɗo holko yarnata. Kono so a anndi sewnde, ɗo nde ɓulata, a anndi ɗo nde juurtata, a anndi holko nde yarnata. Ƴeew ɗum ɗo. Barigal ndiyam no foti yara? 200. Bouteille Evian 200. Holko waɗi ɗum? Mataw ko ceewele ceeri. Fodde ko ndiyam. Barigal ndiyam no worno, yeeye 200. Bouteille Evian timmaani hay litre, oyto ko 200 litre, 200. Firti ko litre fof ko mbuuɗu. Oɗo litre gooto yeeye 200, coodowo 200 litre. Ko waɗi ɗum? Ko ceewele ceerti. Jooni noon, sewnde jaroore nde, nde litre mum jarata 200, holko ndeen sewnde welsindorto haa naatta e sewnde nde litreuuji 200 njarirta 200? Holko ɗum firti? Firti no leñol ƴellitingol, leñol dimol, leñol ganndol, ganndungol, holno ngol welsindorto haa ngol faayde e leƴƴi ɗi ngannduɗaa ɗi ko leƴƴi ɗi ko kanji jibinno ɗin leƴƴi. Eɗen fof eɗen nganndi kay so tawii baaba tawaama ene fijira ko sukaaɓe mum potno fijirde, no baaba o wiyde? Ha? No baaba o wiyde? Baaba wiyee ɓoccoyde. Ha? Ɓiye fonno tallude pono. Ɓiye enen ndaara wonde aan aɗa talla pono. Ko ɗoon leñol men ngol yaarata, alay sago njaɓen haaldude goonga. Aha, alay sago en njaɓat haaldude goonga. Wonaa eɗen ngaybondira, alaa, kono ko en yaaɓe haa mbaasɗen koye men, en tinaani. Eɗen njogii ɗo ngummiɗen, kono en nganndaa ɗo paaɗen. Eɗen njogii ɗo ngummiɗen, mbiimi. Hannde kala e meɗen biyaaɗo nii, ɗo joofaa e muɗum fof, asko muɗum ene woodi dewol e gorol. Kono sukaaɓe meɗen ɓe njibinɗen, a yiyat suka debbo, mbiyaa ɗum yettoode, wiima Soh. En huufi ɓinngel, mbiyaa ngel no ngel yettoode, wiima alaa yettoode, baaba ko ceɓaaɗo walla ko baaba ko gane. Ɗum waɗi mi wiide eɗen njogii ɗo ngiwɗen, kono en nganndaa ɗo paaɗen. Waɗde ko Fulɓe mbiyatnoo ko hanki, yo gunde res gunde, elo resa elo, wonaano e kinde, wonnoo ko hakkunde maɓɓe e leƴƴi goɗɗi ɗi ngannduɗaa ɗi ko kamɓe ceɓori, ɗumen ceɓoraani ɓe. Ɗum woni sabaabu leƴƴi keewɗi hannde ene njiɗi soonoraade pulaagu, ene njiɗi resde rewɓe Fulɓe. Holko waɗi ɗum? Ko mbele ɓe ndaña jaambareeɓe, ko mbele ɓe ndaña suusɓe, ko mbele ɓe ndaña yooɗɓe. Wooro ko Allah moƴƴe ngol leñol ko o yonta jaasi. Ƴeewe tan ɗum Ƴeewe tan ɗum ɗo, banndiraaɓe sehilaaɓe. Leƴƴi goɗɗi ene coonoroo en mbele daña jaambareeɓe, mbele ɓe daña yimɓe ƴoƴɓe feertuɓe, mbele ɓe daña suusɓe, mbele ɓe daña yooɗɓe. Ngool leñol noon ko kañum welsindii hoore muuɗum. Mi meeɗii naamneede e yeewtere hol ko jaasni leñol Fulɓe, mbiimi ko rewɓe muuɗum en. Leñol fof ƴellitingol, so leƴƴi jaasɗi mbattii humpitaade terɗe leñol ƴellitingol tan, leñol ngol yanat. Teskoɗen. So wiyaama oɗo gorko ko jaambaaro, kono debbo makko, goral gootal tan kulngal reedu ene ara e muuɗum, jaambaraagal gorko oyto ñifat, sabu oyo gorko mo suusaano, suusiri mo sabaabu nde debbo o, ko dañatnoo ko e muuɗum ene daña ɗum en. Leƴƴi keewɗi hannde ko ɗum njawori en. Njawori en ko sibu rewɓe men. Jooni noon, ko wasiyu, ko waɗi mi ko haalde ɗum ɗo. Woto ngonen Fulɓe ƴiiƴam, tawa natti wonde e ɗemɗe, natti wonde e koltu, natti wonde e koɗki, natti wonde e koddigal, natti wonde e dewle. Ngonen Fulɓe e bannge fof. Ngonen Fulɓe e dewle. Ngonen Fulɓe e ƴiiƴam. Ngonen Fulɓe e ɗemɗe. Ngonen Fulɓe e ñarungal. Ngonen Fulɓe e kadduki. Sabu ko ɗum ɗo woni ko wonnata ko leñol. Yonta alaa heen tiiɗɗo, alaa heen jaasɗo. Ko yontaaɓe yonta tiinnotoo yonta muuɗum en ɓura, walla ɓe njaasa yonta maɓɓe jaasa. En ɓuraaka noon, kono enen kam, enen ken jebbiliiɓe, en njaɓii ɓureede. Enen yonta meɗen, en njaɓii ɓureede. So tawii en njaɓii ɓureede, sukaaɓe ɓe njibinetee ɓe janngo, holko ɓe ndontata e men? Ɓe ndontata e men ko geɗel gootel, so tawii won e meɗen jogiiɗo yettoode, ko yettoode muɗum tan rontetee mum. Yettoode meere. Mawɓe hanki ɓe noon, hade yettoode waɗeede maɓɓe, ɓe ngadotoo rontinde neɗɗo ko ndimaagu. Ɓe ndontina ɗum kaaray siraagal, woni harameeji jeeɗiɗi ɗi limnoɗen ɗi naane. Kanji fof iɗi ndontine pullo. Ñande nde njaami nde Giɗimaka, ɗum kay ɓooyaani. Hade mbeɗe jogii ɗiɗo discoursaaji, mbeɗe wiya yo Fulɓe ngon Fulɓe. Mbiyaami ngonmi koye tafde rébellion. Kammi e gouverneur, mbaɗaami refoulé, ngartiraami ɗo e Nouakchott. Kono mbele ɗum ko junngo laamɗo ko haajuki yaljaaɓi? Haa laamɗo naanda junngo mum e lekki jaaɓi ƴeewa. Ɗum wonaa haajuki yaljaaɓi. Ɗum ɗo fof noon ko mbaasɗen ko, hol sabaabu mbaasɗen ɗum? Mbele ko Allah, mbele ko nulaaɗo, mbele ko diine, mbele ko kulol Allah? Hay dampolum so wonaa yiɗde kuuseeji keewɗi. Wutti, wuttulu, ndaarde wutaandu no wuttiri wudu suru mum. Pos, pos, sos, fos. Ɗum tan wasni en. Pullo gontuɗo naafiki wonti agent secret, ko haa daña tan ko ñaami, wonaa ndimaagu, wonaa diine, wonaa neɗɗaagal. Pullo jedduɗo pulaagu, añi pulaagu, nefi pulaagu, wonaa diine, wonaa alliyankaagal, wonaa sabu fulɓe mbaɗi ko boni walla mbayi kono boni alaa. Ko kanko mbele maw dañ tan ko ñaami. Ko ñaamde tan. Lonngere. Ko pullo huɗortonoo ko. Ko pullo ɓurnoo ko suusde, waɗnoo fulɓe hanki wonde jaambareeɓe ko suusde heege, sabu jaambaraagal adortoo ko e suusde heege. Mo suusaa heege yahata wolde. Nde fulɓe natti suusde heege, ɓe natti wonde rimɓe. Fuɗɗoraade am ko e hooram miin. Refte mooɗon onon ɓeeɗo jooɗiiɓe oɗon taari kam ɗo. Yo taw ene weli Allah. Yo taw ene weli Allah. Alay sago kaalden ko, banndiraaɓe sehilaaɓe. Leñol men maayii te ko enen mbardi juuɗe men. Ko enen ngubbiri juuɗe men. Ɗum noon, alay sago ƴeewen ruttaade e mawɓe men ɓe no ɓe mbaano, ƴeewen ƴiiƴameeje meɗen ɗe ko ndogatnoo ko heen, kiram ɗam fulɓe njoginoo ɗam haa ɓe kula, ɓe korma, ɓe teddina, ɓe toowna e aduna he, mbele enen ne eɗen daña oon martaba, en ngañaani leƴƴi goɗɗi. Aɗa anndi won kaaloowo wiye wonde ne cafaata ne jaasi, wonaa goonga. Jaasi ko aan biiɗo cafaata ne jaasi. Jolfo woodaani, wonaa goonga. Woni mo woodaani ko aan biiɗo o jolfo woodaani. Saraxulle wonaa neɗɗo, wonaa goonga. Ko aan woni mo wonaa neɗɗo, aan biiɗo saraxulle wonaa neɗɗo. Kamɓe, gooto e maɓɓe kala ene woni ko woni ko, sabu gooto kala ene yiɗi wonde ko woni ko. Woni jaasɗo, mo alaa ko woni kay, ko neɗɗo mo yiɗaa wonde ko Allah waɗi ɗum ko. Ko adii fof ma ñaawdo e Allah janngo. Ɗum ko to bannge diine. Ɗiɗi, ma waas pinal ma, ɗum ko to bannge pinal. Tati, a mawnintaake e renndo ma, sababude a yalti renndo ngo ngonnoɗaa ngo. Mo luɓi wutti ko paarniɗaa fof ma dañ ɗo kaannuɗaa ɗum, ngam ñande ƴakkuru dawi alaa mo ene luɓiri ñiiƴe mum. So ƴakkuru dawi, hay gooto luɓirtaa ñiiƴe mum. Neɗɗo o anndata o woni maayɗo malaaɗo tan ko nde o maayi e juuɗe banndiraaɓe makko. Kono so maayi ɗo woni tumaranke, yimɓe ɓurata waƴeede ko ngubben mbo haa kooten, kono wonaa ƴeewee so tawi lelle makko feewi. So maayɗo yurmaama yenaande mum, ubbi mo ko yiɗɓe makko. Ɗum noon, ɗo dañata ɗo teddungal, hay nde maayɗa, neɗɗo wonti jiiba, wonti teŋre, ɗo dañata teddungal kay ne foti teddinde ɗoon. Gooto e meɗen, so gelo ngal hoolnoriima, ene nani jolfe, yehi wiyi ene maaya e nder jolfuɓe. Allah ne seedi, so mi maayi toon, so mi ubbaama, ngubbirtee mi ko hade mi luuɓde ɓe, kono ɓe ngubbirtaa kam korsa. Kono so mi heddinooma wonde pullo, kono so mi heddinooma e leñolam ngol, geɗe tati ma ngoyam e yenaanam nde. Goo, jiideede. Ɗiɗi, anndeede. Tati, huutondireede. To woyrami geɗel gootel, woyrami tan ko huutondireede. Ko hono noon ne kayne Abdoulaye Amadou, kañum ne so welsindiima haa naati e leƴƴi goɗɗi. Ko hono noon tan. Won fulɓe dariiɓe hannde e oɗo zaman ene njeeyi leñol ngol, leƴƴi goɗɗi jiɗɗi warde leñol ngol. Te ene haawni, so ɓe maayi kadi ɓe duttinte koye fulɓe ɓe ɓe mbarnoo ɓe. Eɗen mbarda to bannge pinal, eɗen mbarda to bannge politique, eɗen mbarda to bannge économique, eɗen mbarda to bannge révolution. Kala bannge eɗen mbarda heen. Te warɓe en ɓe kadi so ɓe maayi kadi ko enen ngubbata ɓe. E baawɗe Allah. Warɓe en ɓe so ɓe kewni kadi ko enen ɓe ndoganta. Warɓe en ɓe hay so tawi eɓe ndaara carte, so tawi wooteeji njonti kadi koye meɗen ɓe ngartata. Firti enen ko en jale tan. Jalo dori. Oɗon nganndi firti jalo? Wona oɗon nganndi jalo? Holko woni ken jale? Woni ken jale? So ndungu ari, nawe to baylo, lagge, fewnde, tecce, haa wela, sababude hankadi bargol huɗo yonti. Remre, remre, duulo basaale, haa ɗe mawna, gawri dañaama, jalel weddude e ñaayko. Wona toon ne, dabbunde nde fof gasa e mum, ceeɗu ngu fof gasa e mum, keneeli fof ma nawta ɗum laakara. Hade ko kanko rokkuno ma cammeeje kogole ɗe kay. Waɗi feere nannaaka ɗum kay, sino ko les les. Kono jalel siftirtaake kadi so wonaani ndungu arti. Enen ne ko noon mbaɗen. Kaduruuji men, so campagne yonti, otooji maɓɓe, enɗam jokke, telefonaaji kiririri, jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe. Haa wooteeji njawta, so gooto e maɓɓe yehi haa dañi sago mum, so campagne gasi, piste o changé, téléphone o udde, nde nodduɗaa joom mum fof, ko aada fof, te pourtant onon njittaaniraaɗo. Kono mbiya-ɗaa ko miin Abdoulaye Amadou, wi maa Abdoulaye Amadou, mais Abdoulaye Amadou hol toon? Abdoulaye Amadou, alaa, mi heɓtinaani de. Wonta jooni, dokkirtaa joomum ko finnde rokkude ɗum ɗo kawrunoɗon e meeting. Way, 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 mi siftorii, way, way. Bon, jooni mbeɗa jaggi seeɗa, ngonmi ko e batu haa ɓooya seeɗa, rappelaa mi. On karmondiri. O siftortaa ma so wonaa nde campagne yonti, o ardoto artirde e maaɗa wonde ne pisam koko majjuno. O ardoto artirde e maaɗa wonde ne ko pisam koko majjuno. Ɗum o ardoto addude e maaɗa wonde ne pismo koko majjuno. Ayi. Ndeke noon, woto njaɓen wonde kuutorɗe. Mbaɗen feere, nguuren e jokkere enɗam. Nguuren e nafondirde. Nguuren e wallondirde. Nguuren e jokkondirde. Nguuren e yurmondirde. Hono no diine wiiri en ni. Mi anndaa noon so tawi won jogiiɗo naamnal, so debbo, so gorko, so cukalel, so mawɗo. Kala jogiiɗo naamnal mum, bisimilla mum. Ko nganndu-ɗen heen, maa en jaabto, ko en nganndaa, mbiyen en nganndaa. Iyo. Ina ɓamtoo, ñande fof hare mbelndi maako heftoo. Wallaani en tan daraade ina jaŋtoo. Walli en moni kala ƴettude ko yallitan mum kala yallitoo. Fuuta yo won haɓɓere wootere, caroɗen nde firtoo. Jimi muuɗum tan mi waɗanno ƴettude heen. Halki Pulaar, biiɗo ko haal Pulaar, kono haydara alaa ko nanata Pulaar. Halki Pulaar, o gonnooɗo Pullo wi haalataa Pulaar, o yejjiti pine aadaaji Pulaar, o welsindii gaño gaño Pulaar, o heli koyɗo, fornini daande Pulaar, o peerɗo gite mo finaani wonti sulaar. Tigi rigi e nder jilli naane ɗe nganndu-ɗaa ɗe, ɗe ko goonga ni a haalii ɗe laaɓi. Miɗo sikki kadi tigi rigi e nder bannge ɗemngal Pulaar, jaafo-ɗaa mi, hakke ma ɓurde mi duuɓi e darnde fof. Kadi ni miɗo sikki so tawii a ma firana hakkillaaɓe, sabu yimɓe heewɓe cikkat mawɓe ɓe ma wammbaaɓe ɓe ko nanndi ɓe ngonaa Fulɓe, sabu ne teskaa wonde addi ɗum wiyeede kadi bammbal ɓe, jaafo-ɗaa mi. Aha, darnal ngal a ngal laɓti. Ko adii fof, ko so tawii wiyaama bammbaaɗo wonaa Pullo, maa taw aɗa foti ɗum tottude ɗemngal biyeteengal ɗemngal wammbaaɓe, ngal wonaa ɗemngal Pullo. So tawii kadi bammbaaɗo o dawii, ƴeewen o dawana hedde Chinois ji walla Anglais ji, o waasa dawande Pullo. Wadde, hade dawetee ko e Fulɓe, dawantee ko Fulɓe, dawɗo o ko Fulfulde, ndeke noon, wadde, ene moƴƴi faamee. Aɗa anndi ɗo ɓe mbiyata ɗo wonde ne Labbo Dikko, Samba Bammbaaɗo, Pullo Demba, maa taw won ko addi sabaabu o. Wadde ko njiɗ-ɗen ɗo feññinde, ɗoon jaraani ko hankadi ɗum natti wonde luure. Alaa, ɗum heddii eɗen luure tan, ko jiɗɗo ustude leñol ngol, ɗum ko goo, tawa kadi alaa ko ɓeydata leñol ngol. Gustoowo ɓeydoowo ene woodi, woni o itta ko boni ko, o adda ko moƴƴi ko, walla ni o itta ko moƴƴi, o adda ko boni, kono gittoowo ko moƴƴi, tawa kadi artirtaa haydara, kadi ene woodi e makko. Wadde ko njiɗ-ɗen wiide tan, kinɗe ɗe ko golle, ko kuutorɗe. Ko heddii ko, ko leñol. Ɓiɓɓe maa ɓe njibin-ɗaa e duwol maa, walla ɓe njibin-ɗaa e reedu maa, eɓe pina subaka oɗo wonta tailleur. Wadde maa taw o wonti maabo, cañoowo. Wonaa, oye wontoyi menuisier, maa taw o wonti labbo. Oye wontoyi soudeur, maa taw o wonti baylo. Enen fof eɗen teskii ko wiyetee ko goobu. E nder Fulɓe nde goobotee nde, ko galleeji ñeeñɓe ngoobatno. Hannde, ayi, en ɓeeɗo Tooroɓɓe. Eyi, Tooroɓɓe fana e naɓe ɓeeɗo. Ɓeeɗo ko rimɓe amen. Minen ko min maccuɓe maɓɓe. Ayi, en ɓeeɗo jooni en ngooba. Ayi. Ene haawni. Yehi haa ɓooyi seeɗa, leñol ngol e hoore muuɗum jogii complexe. Hol ko woni complexe? Hay heen ngenndiyanke jahoowo e nder ngenndiyankaagal maa feññina hinnde nde woni nde ko nde woni. Heɗotooɓe ɓe kaaloowo ko maa ɓe keɗo hol ko o woni. Ngenndiyankooɓe fof ko miin gooto dañi waɗeede luure, ko o maccuɗo ne, alaa, maa taw ko baylo, alaa, ko nanngam, ko nanngam. Ay, miin ko mi kiitaaɗo leñol ngol tan. So neɗɗo rokka mi hinnde tan, yo mi kiitaaɗo tan foofta. Kono so tawii ko to bannge laawol ngenndiyankaagal, hade kaa ngenndiyanke, hinnde maa fotaani feeñde e ngenndiyankaagal. Wuro maa fotaani feeñde e ngenndiyankaagal maa. Baam maa, yummaa fotaani feeñde e ngenndiyankaagal maa. Foti feeñde heen tan ko leñol. Hade ko tawi ko goonga en. So tawii noon kaa hinndiyanke, ko darani-ɗaa leñol ngol ko fof, maa hinnde maaɗa feeñ e ngenndiyankaagal maaɗa. Ɗum woni tampinooɗe. Ɗoon noon, mbele oon ene waawi sañde walla waawaa sañde? Jaabtowol meeɗen heen ko o waawaa sañde. Sabu ko mawninɗo hoore mum, tellini heddiiɓe. Wadde so tawii en ƴeewi kinɗe baɗannooɗe ɗe yimɓe wiyeede ñeeñɓe, hannde ɓe ngonaano ñeeñɓe enen kuutorooɗe, hade mbiɗen kinɗe ɗe ko ɗe joyi tan. Kinɗe goɗɗe cinndiiɗe heen, ɗeen kinɗe hannde wiyannooɓe ko rimɓe walla goɗɗum e goɗɗum, hannde enen te so en teskiima, hanki rokkatnoo neɗɗo ndimaagu tan geɗe tati, haɗatnoo mo ndimaagu geɗe tati. Rokkatnoo ndimaagu ko aɗa jogii ganndal, walla aɗa jogii ngalu, walla aɗa jogii jaasi ma, aɗa rewa yimɓe, aɗa soppa, ko ɗee ɗo geɗe tati rokkatnoo neɗɗo ndimaagu. Alaa baawɗo mbo halfude, alaa ko. Hanki ene rokkatnoo neɗɗo njiyaagu, yeeyeede, walla soodeede, walla daheede. Dahadeeɓe feccere en ko ɓiɓɓe laamɓe. Wadde e jaabtaade, etaade jaabtaade naamnal ngal, ene wayno ko ɗum ɗo woni ko njogiɗen heen, wonde to bannge kinɗe ɗe. A faami? To bannge kinɗe ɗe, ko ɗe golle, ɗe ngonaa leƴƴi. Leñol ngol ko ngol gootol, ko ɓe fulɓe. Wonde fulɓe kamɓe koye maɓɓe, wonde kamɓe. Woro o biiɗo ni kam, so min njaafaaki, mi anndaa hol ɗiin e jeyli ɗi wonata jaanje makko, kono kanji jeeɗiɗi fof kam meɗe ndenndini, kadi ɗi mbatte jeyngol gootol. Ɓe mbii kadi sura e hoore ɗemngal ngal, ngal woodanna ngal janngiree haa waawa jomum anndude diine. Tawi rewrani ko Bannge kamɓe mate ɓe nganndaa arab sa janngeede. Mi njaafoɗaami. Ɗum ɗo ko naamne ɗe ngannduɗaa ɗe ko ɗe ƴeefnooje ɓernde dillinooje ngaandi. Ko adii fof, biiɗo fulɓe ko tuubnaaɓe fof, yo yaafno Allah ko adii fof sabu o tooñii juulɓe. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, yo anndu so pullo e so wonaa pullo, so yaafaaka jeyli jeeɗiɗi kam ɗi Allah feewndunoo ɗi, ma renndin ɗi watta ɗi jeyngol gootol kanko gooto o sumee heen. Geɗal tataɓiwal ngal, mate ɓe nganndaa hol ko woni diine, biiɗo o noon, mate o anndaa hol ko woni diine. Mate o anndaa hol ko woni tuubde e tuubneede. Mate o anndaa holde tuubde e tuubneede fuɗɗi. Ɗo, ma en eto ɗuminde heen, ete ma en eto haalde heen seeɗa. Ko adii fof, biiɗo o fulɓe ko tuubnaaɓe, o haaldaani ganndal, hono naane no mbiiruno-ɗen ni, o haaldi ko e gaño fulɓe, bonnitanoowo mo fulɓe, o alaa ganndal, o abbii e miijo mum. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, so tawii ko diine Islaam, tesko-ɗen, Fuuta oo ɗo daande maayo ngo, ummaade e Fuuta Kinndi, faade e daande maayo ngo, hoɗi duuɓi 650 ko adii jibineede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wadde duuɓi 20 caggal Annabi Iisaa, oo ɗo Fuuta Kinndi, faade daande maayo hoɗi. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, nde o ferata Makka, omo yaare e duuɓi 53. Ha? Hade o wuuri ko duuɓi 63. Kanko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nde o yalti aduna, caggal mum duuɓi 40, Uqbatu ben Naafi ummii toonati e leydi Arabeeɓe, ari ga e Fuuta, tawi ga haafiseeɓe Qur'aan. Hade so tawii tuubnannoo ko Nelaaɗo, ɗum ko go'o. Tesko-ɗen, o yaltii aduna toon to Makka to, Nelaaɗo araani ga e Afrik. Ha? Allah waɗi duuɓi 40 caggal jaltugol makko aduna, duuɓi 40 mbiimi caggal jaltugol makko aduna, Uqbatu ben Naafi ari naati e nder fulɓe, o tawi fulɓe ene ngoni haafiseeɓe Qur'aan, i banndiraaɓe ɓe de so tuubnaaɓe ene haawnii. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, oon biiɗo noon, wiyi mo e nder falnde aduna o fof, e winndere nde fof, yo hollu en nokku gooto mo fulɓe njeynoo, tawa église ene tawee heen, walla synagogue ene tawee heen, e ɗii ɗo nokkuuji ɗo fulɓe koɗi e nder winndere nde fof. Nokku gooto mo ngannduɗaa église ene tawee heen, ɓee ɗo fulɓe ko katolik en ɓe ngonno. Hade Iisaa kañum adii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, walla synagogue ene tawee heen, woni ɗo juifuuji ndewata Allah. Jooni noon leñol ngol alaa ɗum ɗo kam, holno wiyretee ko tuubnaaɓe? Tuubnetee kay mataw ko jiiraaɗo maale keefaragal. Ɗiɗi, holko waɗi Uqbatu ben Naafi nde ari nde resi debbo pullo? Waɗi ɗum ko sababude o tawrii ɓe diine go'o. Ɗiɗi, o tawrii ɓe jaambaraagal ngal kaalnoɗen ngal naane. Tati, o tawrii ɓe kaaraysiraagal. Joyi, yo ɓe kaalane en e nder aalam o haa fii feggere, holi leñol ɓurngol waawde ñoodde enɗam ɓurngol leñol fulɓe? Sababude ɓe ngaddi toon ko wiyetee ko denɗiraagal, woni denɗiraagal. Yo ɓe kaalane. Aarabeeɓe ɓe ɓe mbii ɓe, ɓeen aarabeeɓe ko boni boni fof 360 sana, enen soka hannde e nder suudu Kaaba te bullaala heen fof ko aarabeeɓe men. Ɗi so tawi tuubneede kay ko ɓeen tuubnaa. Geɗal ɗimmiwal ngal, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam holi jaltinɗo ɗum Makka? Aarabeeɓe ɓe tuubnaaka ɓe. Tuubnaaɓe ɓe, hay so neɗɗo ari wi ko taanum Nelaaɗo, ma teddini. E leƴƴi aduna holto ko hada e wona enen? Wadde ɗum ko sabotage. Sababude événement 89 nde mbaɗata nden nde ɗo wiyeɗon ken yahudiyankooɓe. Mi haalat dannam dow, en cuɗɗani kuɗel, en moggani e leggel. So won mo ɓernde muɗum huli, woto Allah yaafo mo. Sabu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Woodaani ɗo tagaaɗo ene rewe taw ngam ko woofude Allah. Ko mbiɗa suuɗa on goonga. E kalduɗen ko sibu Allah. Yo daaɗe cojjiti kono yo taw ko Allah. 89 nde mbaren nde ɗo wiya ken yahudiyankooɓe. Wiya en ngalaa diine. Ko ɓeen fulɓe noon keddi e meɗen haa jooni, ko ɓeen ngoni mboros fulɓe wiyooɓe ɓe noon. Faami? Fulɓe ɓe meeɗa tuubneede. Ɗum ko goo. Ɗiɗi, yo ɓe kaalan en hare wootere meeɗnde waɗde tawa fulɓe kaɓi e annabaaɓe ngam ɓe kaɓri e ooɗo annabi ko wiyeede wonde ne yo ɓe tuub ɓe cali. Jooni noon ngarten annabaaɓe ɓe fulɓe ngondunoo. Mbiɗen annabi Ibrahima resi Haajara. O jibini Ismaila. Ismaila ko annabi, ko nelaaɗo. Jibini ɗum ko debbo pullo biyeteeɗo Haajara. Oɗo annabi Ibrahima omo joginoo baniiko debbo ene wiyee Haran. Oɗon Haran kañum woni ngi sababu nginnitirɗen lewru. Ko hoore hitaande nde mbiɗen ndu lewru Haran. Sababude ko heen annabi Lut jibinanoo. On annabi Lut jibini mo ko Haran. Oɗoni kadi ko debbo pullo jibini ɗum. Nduttoɗen to e annabi Idrisa, taani ko wiyetee ko Rakel. Ɗum waɗi fulɓe jogaade innde Raki. Ɗum waɗi fulɓe jogaade innde Idi. Ɗum waɗi fulɓe jogaade innde Isaaka. On Rakel kañum jibini yumum annabi Idrisa. On debbo ne ko pullo. Nduttoɗen ngarten e annabi Yaquba. Annabi Yaquba kañum ene joginoo debbo ene wiyee Leyya. Leyya oɗo kadi ko debbo, ko kanko jibini biyeteeɗo Yahuza. On ko annabi. Oɗo Leyya debbo pullo oɗo ni kadi jibiniiɗo annabi. On Yahuza jibini Faris. Faris jibini Hisrini. Hisrini on ko pullo, ko gorko. On Hisrini jibini Jeeri Hisrini. Jeeri Hisrini jibini Amel mo mbiy wona. Hisrini jibini Aminusub. Aminusub ko annabi. Aminusub jibini Salmun. Salmun jibini Bugar. Bugar jibini Ubaydi. Ubaydi ko annabi. Ubaydi jibini Yasar. Yasar ko annabi. Yasar jibini Dawud. Dawud ko annabi. Dawud jibini Suleyman. Suleyman ko annabi. Suleyman jibini Barkiya. Barkiya ko annabi. Barkiya jibini Zakariya. Zakariya ko annabi. Zakariya jibini Yahya. Yahya ko annabi. Suleyman jibini Malikiyas. Malikiyas jibini Malik Rahim. Malik Rahim jibini Matan. Matan ko annabi. Matan jibini annabi Yunus, on kadi ko annabi. Matan jibini Matar, walla Matan jibini Imran. Imran ko annabi. Imran jibini Maryam. Maryam jibini annabi Isa. Yo ɓe kaalan annabi walla leñol jogingol ngo oɗo asko jibingo annabaaɓe foɗɓe ni. Yo ɓe kaalan en. Ala, ala. Yo jimini moƴƴi. Moƴƴi. Jogii jimon fof mo gacce. Aduna, aduna am nal golngal ngal. Holi leñol guurngol e aduna he jogingol asko annabaaɓe foɗɓe ni? Hol ngol? Woro Ɗahir. Nduttuɗen. Firti jooni e naamnal ngal, ko ni ngal naamnaama no mbaɗnaa miraani. Kadi addani en ɗum, so a yii eɗen mbiya ni, sabu heewi e nder renndo men hannde, ɓuri heewde no mbiruɗen ni ko mborosaade koye men. Te eɗen nganndi ko enen koye men. No mbirata ni, so tawii neɗɗo haalata ko Allah, kadi kaaldirta ɗum ko Allah. Ko wonaa ko ɗum haa hannde. Eyo, aɗa anndi, waɗno en hanki jogaade batu, ko waasde hiisaade barme e bata. Waɗi en hannde waasde batu, ko hiisaade barme e bata. Noddaaɗo kala wiyata ko mbiɗa jogii haaju. Kawren nokku nanngam.